Makanya munri ladde tama. Makkitu. Makanya ko meloki masija lakukan sholat. Iya jero nampai, Pak, makkadaka, lao laloki mabbere jama, apa iya je tu bere jama makanja ladde. Aga kanjana bere jama? Nasaba kita bisa dihisab bersama. Kemudian de na namega ipatuju, magai yang kalinga bammani mangai pakanjaki paringerrange, de na siaga iyakku ragai. Itu, iyo buku tu massempajang cadidi. Apalagi ko ki boleh, apalagi kalau ulama itu, Pak, kaji. Saya pernah kaji itu sampai menangis. Bahwa ternyata memang sholat di rumah itu kita perlu hati-hati. Magai? Ada hadis, kalau kita pakai itu bahwa ada gambar dan patung di rumah itu malaikat tidak naik. Itu yang jadi masalah. Kalender-kalender kita kan banyak artis. Jadi, makanya ko kalender masigi ja lalo gambar artis tana. Pak, mega to ita masigi malah gala gambar artis. Itu yang jadi masalah. Nah, itu. Ini kan jadi masalah. Iya, ko iyana iala dasar, Pak, ko meloki bettongan ditarik lurus to. Murni tongang kita ni gare. Kemudian yang kedua, apakah rumah itu dijamin bersih? Ini penting. Ya, makanya ko takkada isi bolaku je yang kaje anu masalah ko, ya, laoni masigi. Laoni masigi. Oki masigi massempajang. Iya kanjana ko ki masigi ko kada pasera kan macuni to. Makanya dalam jamaah itu enak sekali. Namo laomi mappengajian to, engka lalo to, Pak, lao mappengajian matinro, malaika'e makkada, "Na laomi jero matinro, Puangnge." Na malaika'e mapparotes. Malaika'e na lagi parotesi Puang Allah Ta'ala, "Nengka jero jamaah, Puangnge, engka jero te massikkiri e, engka jero te mangkalinga carama, nakko mi jero tangana, na matinro mi alena." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Nasigari tau madecengnge, ubarakkaki maneng." Jaji de gaccau nyameng itu ko to manci jamaah, apa namo atau melo matinro de tana marigaga. Ya, makkiro. Karena itu berkahnya orang yang berkumpul. Itu usahakan itu ampe makkada-kade, laoki mabbere jama, tarosi masigi, usahakan gangkulleng. Apa iya ko tokko masigi ka makomi tu, Pak. Iya ko gimpe sempajatta idi de na makanja, nasisambung manemmui tu sibawa tau makanja e ka maccio, pada ko sentere to. Baterai baru yolo, baterai baru monri, baterai mate tengngana ka tuo mo ko sisambungi. Makkiro, pabbere jama makanja lele wali, nappa pabbere jama gimpe tengngana makanja, maccio. Kan makkitu. Makomi tu kale barakkana. Cukup ikuti saja. Tamani, ko makkada iya de je wisseng anu, alde marigaga. Yang penting ka tapala iyarona to. Iya mamo lima e tapala jolo ko meki massempajang ko de patisseng. Iya ko alasanna te makkada de wa sempajang, apa de wapala ibacanai tau makkunru ladde. Kemudian penting tu sampaikan iya. Makkada iya tu sempajangnge, iya tu sempajangnge, Pak, makkadaka nak pakkakasa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tona tu goncinna suruga. Iya kongka bola melo ilaui, to melo lao sompa, nangka bolata okkoro. Melo yonroi tama nangka goncinna ibawa. Kan manyameng to, de to mattajeng. Iyami ko de gaga gonci tabawa tajengni. Makkiro. Jaji iya tu sitongenna tau massempajangnge, de na marejjing alalengenna. De na marejjing. Nasaba magai, engka na gonci nabawa. Engka Nabitta tajengngi, apalagi ko engka anakta makkunrai tellu, jaminang itu. Apa iya ji tu paccallangnge, Pak, to melo mate engka memenna. Ka memenna ko tu? Aga, sakratul maut. Imonrinna mateangengnge laleng kubur engka si ko tu. Oh, ko maketta. Ina tu ampai Nabitta millau do, pancaji ummaku pacappura. Aja na metta icalla. Pa iya ummana Nabi Musa icalla ko kibure lettu iya su icalla mopi. Tana na tarekeni gare. Kemudian aja na malampe umuru'na ummaku paponcoki. Supaya magai, de na metta ko makkibuai dosa. Iya ummana Nabitta paling matanre 60-na taung. Iya ko botoi paling matanre 30 taung napaja. Nah, itu. Iya ko ummana Nabi Musa 1000 taung ko botoi 800-na taung. Bayangkan, 800-na taung boto. Iya ummana Nabitta paling matanre 30 taung napaja, pa de na nulle lari ki lellung. Makkiro, itu kan doanya Nabi. Dan itu doa Nabi. Aja na malampe. Makanya, makanya Nabitta, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Iya umuru'na tu ummaku antara 60, 70 taung. Engka dapi siratu, Pak, tapi iko tania lena cau tu pangonrona cau monrong. Itu. Nah, makanya itu. Ini penting. Makanya, dan memang itu doanya Nabi. Kemudian Nabi minta supaya tidak terlalu kaya. Aja na sogi ladde. De nulle kalai Yahudi itu kekayaan. Magai? Nasaba supaya dia tidak banyak ditanya kala dari kemudian. De na mega ladde naurusu. Aja makanja tu ko to kasiasi na to mate. Pa iya ko sulara puru mina handu-handu iya punnai nappa to lalo ko papparessai kan makkeda bai malaika aga je betanai ako na sulara bitu mapa taruno tamai ko. Iya ko makai ega itta pakakinrui pole iya aga mugorangi iya. Kamanani yo poko cedde, makanya banyak doa itu ulama, pasibawa ka tau cedde. Kumpulkan saya bersama orang yang sedikit. Hanya sedikit orang yang bersyukur, hanya sedikit orang yang masuk surga. Hanya sedikit orang yang dihisab, yang tidak dihisab masuk dalam surga. Jadi, pasibawa ka tau cedde. De nakkeda pasibawa tau egae. Iya mi ko anggota dewan, pasibawa ka tau egae. Itu. Sebab de na terpilih ku tau cedde na sibawa. Nah, itu masalah. Tapi itu beda doanya. Makanya, upasangi, itu yang penting tadi, sholat. Kemudian, iya sempajangnge, engka to. Onrong maddalari memetto. Istilahnya onrong memetto mangillauna. Iya tu ampai, Pak, saya kasih tahu kemarin itu dia. Aja lalo ri laleng sempajang na dega taliseri, Pak, dong. Rogi laddaki. Apa iya tu sempajangnge sitongenna dong. Ko to, soal assola itu bimakna dua. Iyo pui di pura pi mabbere salletto millau dong, laba pi. Aja lalo tapalaba, okki laleng sempajangnge mangillau ki. Kan engka mo kutu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yang ngillau ni. Laleng ati, aja na tapabbicara, petto ati natapake. Ya ko nadapi iyyaka na'budu, di pengusompa, wa iyyaka nasta'in, di to pungri millau tulung, yang ngillau ni. Onrong memetto iya tu. Apalagi ko hadis qudsi itu, maka dalam hadis itu, dalam dialognya itu, makkeda, iyena untuk atak untukku dan untuk hambaku, dan untuk hambaku apa yang dia minta. Itu kan ada dalam kitabnya Biarif ini. Kemudian, engka mopa, walad dallin, nadapi iyaro, amin, pakai tu. Sebelum amin, minta di situ. Ilodong yuk koro. Kemudian, sujud terakhir. Pura nurampe, makkadagi baca, "Allahummaghfirli wali walidayya walil mu'minin." Ko pura baca, "Subhana rabbiyal a'la." Tabaca, "Allahummaghfirli wali walidayya walil mu'minin." Nappai baca, "Ihdinas siratal mustaqim," 7 kali. Itu pasanna guru ta Guru Sain, Kiai Muhammad Sain Abdul Ghani. Baca iyaro. Kemudian, pura iyaro, tahiyya pa cappureng na to, engka mopa. Setelah fil alamin innaka hamidun majid, baca ni, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Nappai baca, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal." Iya ko de tapalai, namo de na iyaro tapake. Cukup dalam hati. Iya mi ko mabbasara ki makkoro masih bisa dilafazkan, ada ulama yang bolehkan. Tapi iya ko meloki aman, cukup dalam hati. De na gaga salana ko laleng ati. Atau ati pake. Apalagi sujud terakhir tapi tette mui. Engka lalo tu to panrita, makkeda iya ko sempajang subuh pettangang ati. Iya ko sempajang loro akurang warang parang. Iya ko sempajang asar ako engka inreng melo iwaja na de ni celit, Pak. De na mega na di ipake makkamaja. Kemudian ko sempajang mangaribi ko engka to paddirengi ati. Iya ko sempajang isa ko de gaga jama-jamang mejaji. To dangka rogi, to lao mabbalu, cia tarala, to lao maggalu nanre balao, to lao maddara, cia serai, okko isa cappa na sempajang isa millau. Karena ini masing-masing nabi. Nabi Adam kan ketika dibukakan nur oleh Allah. Nabi Ibrahim pada saat sholat duhur, itu ketika disuruh menyembelih anaknya. Kemudian Nabi Nuh ketika, Nabi Yunus di sholat asar. Kemudian Nabi Isa sholat maghrib. Kemudian Nabi Musa itu sholat isya. Wattunna pusa ko negeri Madian. Kemudian dia sujud meminta kepada Allah, nappai ipakainga. Makkiro. Jadi, ina tu ampai makkeda, ko engka tau napusai jama-jamang, de sisa iya najama, iya salah, iya najama, iya salah, iya najama, iya salah. Usahakan, lakukan. Di sholat isya kau meminta sujud terakhir. Insya Allah engka petunjuk nalekko Puang Allah Ta'ala. Tapi engka barakka na guru ta ya wala, Pak, dari Aceh itu. Biasanya urampe, ya tapake. Ya ko engka gaga melo ijama ta istihara kami men. Aja tamaju bawang. Istilahnya engka gaga melo ijama tappa makkeda matu pi nirita. Yang penting jama jolo, tidak, istiharakan. Minta petunjuk kepada Allah. Engka tu dua istihara, Pak. Engka yaseng istihara bil Quran, engka to istihara bis salah. Biasa narampi guru ta Profesor Doktor Nasaruddin Umar ini. Iya ko istihara bis salah massempajangi untuk minta petunjuk. Sempajang. Cuma iya biasa pa sempajangnge minta patunjuk, mega tau de napahang. Makkeda maga je polena iyaro patunjuk e. Na purani je ijama, katulu-tulu ki ga, tau pekkoi itu. Kadang itu susah. Na de makkeda depa je gaga pa Ustaz. Na purani je ujama, jama si dua raka. Purani ujama dua raka, sinaruani raka ngujama, tambaipi. Kenapa lama? Kenapa tidak ada? Karena hati kita masih jauh dari Allah. De' napada ko nabi, tau panrita, cicami najama, tappa engka petunjuk. Apalagi hatinya bersih, sehingga mudah masuk. Yo puidi, maka ki bela, aga pi ipake, pake yang kedua, istikharah bil Quran. Ajjenne' ki, tudangngi, massempajang sunnah hajat dua rakaat lebih sempurnanya, nappa alaki Quran, takkatani dengan tangan kanan, nappa tabaca Fatihah Nabitta, ibaca ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Cangi Fatihah Nabitta. Kemudian, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Nappa ibaca Fatihah indo', palayolo indo'. Nappa ibaca Fatihah ambo', nappa ibukka Quran secara acak di tengah-tengah. Buka secara acak. Sebelah kanan dihitung tujuh baris ke bawah. Bukan tujuh ayat, tujuh baris. Baris kedelapan langsung dibaca. Iya ko naraka narampe, jami menetapkan terus. Anu masalah itu. Itu istihara mukjizatnya Al-Quran itu luar biasa, Pak. Dan saya sering kali lakukan itu. Dan itu terbukti. Namu tau malasa melo itiwi lao rumah sakit itu ada petunjuk di situ. Dan itu ayat langsung bicara. Saya kemarin mau divaksin, langsung saya istiharakan. Udah metode dokter, petugas pustu, saya mengatakan, "Tunggu dulu, kasih saya kesempatan satu malam, saya istiharakan dulu." Jadi itu istihara bil Quran. Itu jalan pintas, Pak. Jalan pintas. Kongka tau lettuki anakta, namakkadaki tau passempajang moga, maga-maga aja natakkutanangi, Pak, nabelleki tau. Tette nabelleki. Iya ku iya lao lettukangnge tena to makkada tau kalasi je tu, manassa de ditarima. Niga taumi pun itu kalasi. Pura kada passempajang, oh, passempajang lada tu, isa masigi. Padahal biasa. Itu, ya makanya langsung pakai. Masuk ke kamar, ambil Al-Quran, baca itu baru buka. Di situ langsung. Dan di pondok pesantren Hidayatullah itu, dipakawi pembinaan dengan pembina, itu tidak pernah ketemu. Hanya istihara bil Quran. Dan ada ulama kita di Parappe itu yang masih menggunakan. Ina tu biasa gurutta makkada jolo ukkarangi Quran. Itu barakka. Pitu taungngi magguru tasawuf dalle ko napagguru gurutta i. Cuma kebetulan mi biasa lo runtui gurutta najama jaji billau. Nah, itu. Tapi saya ajarkan ini mudah. Ya, mudah-mudahan tapala. Kaji nirona pengantara yang perlu diapala to. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Kemudian ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Nappa wa ila ummi, tekku senna indo, nappa wa abi, ipattungkakengngi Fatihah. Ipalayolo indo, kemudian buka secara acak. Ya, sebelah kanan, hitung tujuh baris ke bawah, baris kedelapan baru dibaca. Iya ko cappa ayatna tujuh, natappa zalim atau neraka, aja memang tapapisaun. Degaga laleng akkotu. Saya kemarin, satu bulan yang lalu, jamaah dari Pangkajenne itu natalipongika, "Pak Ustaz, meka lo mabbulaweng okko Iriang. Maka garega ulaweng okkoro, Pak Ustaz, dakku." Tapi nasa nanti atau keluarga, kakak jolo-jolo, taistiharakan dengan istihara bil Quran. Ko de tulle pake istihara bissalah. Lo Pak Guru ni tata carana. Purai upagguru, napigau'i, natalipongi. Nasa ina majaha ko, Pak Ustaz. Majaha narampe okkoe, tidak ada, demetoka dalle ulolongeng koro, tapi nasa itaromo Allah. Napodang ada kidi manika pura istiharakan. Lettui okkoro lebbi 20na juta kerugianna, namo mesinana nabalu to narewa. Rewai napodangnga naseng tau kaddo memengnga. Pura memenni naseng istiharakan namajau lao mopa. Tapi naseng melo mopa lao, Pak Ustaz, taro jolo naseng istiharakan kembali. Lama itu dia istiharakan, kemudian ada petunjuk, kemudian jokka. Dan alhamdulillah, saya ditelepon kemarin itu, alhamdulillah. Upakeni matteru naseng, Pak Ustaz, dena wassempajang, dena upake istihara bissalah. Kade tapake mui kalau jarak lama. Misalnya siuleng, duampuleng, pake istihara bissalah. Tapi iya ko mepe ladda, iyana istihara bil Quran tapake. Langsung ada petunjuk di situ. Ini ilmu sebenarnya, Pak, ini ilmu langka. Pak, bisa merajin. Karena tidak semua orang pakai itu. Jadi inilah yang mudah-mudahan sijatona maccarama. Mega ladda carama talolongang iya wenni. Saya juga dapat ilmu. Engka tope artinna corona ya. Alhamdulillah. Saya bisik tadi kakanda, saya dapat ilmu malam ini. Jadi, ya tidi pacarama makoro. Saya itu begitu, Pak. Kadang belajar kapan dan kepada siapa pun. Itu jadi penting itu. Anak-anakku yang hadir di sini, anak-anak tahfizul Quran, yang anak-anak yatim, insya Allah dari masjid ini ada keberkahan. Keberkahan ku masjid kita. Insya Allah. Saya itu kalau masuk masjid, barakkana gurutta dengan banyak salawat, itu penting. Magai, supaya kita merasakan keberkahan di masjid itu. Di sini banyak orang-orang ikhlas yang bersedekah. Makanya barakaknya masjid kita luar biasa. Ini menjadi saksi, Pak. Ya, makanya na ero syahrullah, saya ulang kembali, syahrullah itu syahrul Rajab, syahrullah. Agi baca, pegai istighfar. Iya ko syahrul Sya'ban, itu adalah syahri, kata Nabi. Ulekku, maka banyak membaca salawat. Jadi ulek pemang, tapegai salawat. Syahru Ramadan, syahru ummati, tapegaiwi membaca Al-Quran. Jadi iya tellung pulengnge, okko uleng Rajab, istighfar tapegai. Iya ko uleng Sya'ban, tapegai salawat telokko Nabitta. Iya ko uleng Ramalang, banyak membaca Al-Quran. Maka sempurna 3 bulan itu. Yaitu sitonganna hakikat. Makanya, mega tu tau, Pak, jadi tarubai sikkiritta, ye. Perbanyak membaca istighfar. Engka istighfar tu maponco, aga? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ya benar. Tapala mero to? Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ah, iyaro. Iya ko malampe mopi makkeda, depa ulle baca ko makkeda ustaz. Siala bani, Rabbighfirli, Rabbighfirli, Rabbighfirli. Ya benar. E Puang, addampengika. E Puang, addampengika. Jadi, iyami ko mancaji imangngi, minimal itu 100, Pak. Iya ko mancaji imangngi, bisa dipercepat itu. Iyami ko cadi dita, wadimu tabala, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Baca itu, insya Allah. Tapegaiwi ro. Nah, ini penting. Kemudian saya juga wasiatkan, engka tokko dalam kitab, ada dua kitab itu ditempati. Ini yang terakhir, penutup. Saya wasiatkan kepada anak-anak yang sementara menuntut ilmu, sekaligus kita semua, baca ayat tujuh. Tamalkan itu ayat tujuh. Ada tujuh ayat itu yang dikumpul oleh Allah. Dikumpul oleh ulama kita, bukan Allah, dikumpul oleh ulama kita. Pitu ayat. Jadi, itu istilahnya orang mengatakan ayat tujuh. Amalkan itu. Karena sekarang keadaan, Pak, tidak menentu. Mulai ulama-ulama kita yang banyak difitnah, kemudian di NU itu saya tanya kemarin Desember, sudah 500, eh, 783 ulama kita yang wafat. Jadi, nah, kemudian ada kurang lebih 100 orang yang wafat membawa ilmunya, tidak ada yang ditempati banyak. Istilahnya, dia pegaga mali, Pak, di sana mati. Dia wafat dengan ilmunya. Makanya Allah itu ketika ingin mengangkat satu ilmu di satu kampung, maka cukup dia mematikan ulamanya. Makanya ini bahaya. Makanya saya minta amalkan ini, ayat tujuh. Banyak sekali manfaatnya. Tapi salah satu manfaat ayat tujuh ini sebenarnya adalah itu keselamatan. Bahkan banyak ulama ketika berperang itu menggunakan ayat tujuh. Ini yang penting. Makanya adik-adikku saya wasiatkan untuk mengamalkan ini. Saya amalkan sebenarnya ini ayat tujuh sudah lama. Cuma dulu saya tidak tahu apa berkahnya. Cuma gurutta makkeda bami, amalkan saja. Nanti saya membaca beberapa literatur, oh, ternyata luar biasa. Jadi, perbanyak membaca itu. Istilahnya, namo ciceng mi tabaca. Kalau maghrib itu, itu ayat tujuh. Tujuh ayat itu. Karena itu dikumpul. Itu. Jadi, salah satu hikmahnya itu. Tapi, ini bukan hadis Nabi. Ini adalah ilmu hikmah. Engka tau panrita loppo, Pak, mannippi, kemudian menulis satu kitab, kemudian diberitahu oleh Nabi dengan dikumpulkan, ini mimpinya ulama, dikumpulkan tujuh ayat, engka pitu ayat ipasipulungengngi, kemudian diberitahu, baca ini. Nah, itulah sehingga ayat inilah yang dijadikan, istilahnya, makanya itu teh ayat tujuh. Kalau di Google itu bisa kita langsung buka itu ayat tujuh, langsung muncul itu. Ada tujuh ayat itu. Jadi, saya punya di handphone ini, di HP. Banyak saya simpan itu sebenarnya, hizib-hizib juga. Tapi yang paling penting saya wasiatkan, amalkan karena lillahi ta'ala. Jangan ini karena kelebihan ini, kelebihan ini, tidak. Cukup amalkan karena Allah, pasti ada berkah yang diturunkan oleh Allah. Karena itu sudah diwasiatkan kepada ulama kita dan sampai para murid-muridnya itu mengamalkan. Saya kira, ya, nong pangolongangi, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Saya hanya titik beratkan, istilahnya fokuskan pada usahakangngi aja' lalo talappessengngi ana'ta okko menderita, utamanya anak yatim piatu. Iya anak yatim e, Pak, sima'na kampong. Namui karawa mi, isapu mi ulunna, berapa rambut yang kita sentuh, sekian keberkahan yang telah diberikan oleh Allah. Makanya itu anak-anak yatim itu diusap-usap kepalanya. Magi Nabitta napuji ladde' tau pujingngi anak yatim, karena Rasul itu yatim piatu. Dia merasakan betul itu bagaimana yatim. Makanya orang yang memelihara anak yatim itu akan bersama Rasulullah di surga seperti itu. Dekatnya itu seperti jari tengah dengan jari telunjuk. Jadi, ko megi sibawa Nabitta pelihara. Itu penting. Makanya saya bilang, okko barakka' mega ladde', Pak. Dan itu ko anak yatim e millau doang tembus okko langi'. Makanya saya minta setiap ada acara penting didatangkan itu anak-anak yatim. Ya, ko engka dudukkan di depan. Tappa tudang dulu, aja' ni munri ke sekitar. Kenapa? Karena mereka itu yang menyebabkan Allah membuka pintu rahmatnya. Dan saya selalu minta itu didahulukan anak-anak seperti itu. Jadi, makanya barakka'. Mudah-mudahan mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamanya semua yang telah mewakafkan hartanya dan pikirannya di yayasan ini, kemudian para panitia yang telah bekerja keras untuk mensukseskan segala program yang ada di yayasan ini. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء، رب الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Tautkan hati kami dalam kecintaan kepada para anak yatim dan duafa, ya Allah. Mudahkan hati kami, mudahkan jalan kami, dan mudahkan pikiran kami, dan jauhkan kami dari prasangka-prasangka buruk. Dekatkan hati kami di rumah-Mu, ya Allah. Dekatkan kami dan harta kami di jalan yang telah Engkau ridhoi, ya Allah. Janganlah Engkau menjauhkan kami dari rahmat-Mu, ya Allah. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. Kami tahu, ya Allah, begitu besar musibah yang telah Engkau turunkan pada saat sekarang ini, ya Allah. Namun kami tetap yakin, ya Allah, dengan amaliah kami yang sedikit ini, tapi dengan keberkahan-Mu kami harapkan, ya Allah. Jadikan segala sedekah kami sebagai tolak bala, ya Allah. Jadikan sebagai nur kelak di yaumil akhir, ya Allah. Dan jadikan sebagai syafaat, ya Allah. Engkau yang berhak melipatgandakan seluruh amal kebajikan kami, ya Allah. Kami mohon kepada-Mu, ya Allah, beratkan timbangan kebaikan kami kelak di yaumil akhir, ya Allah. Dan kami rindu dengan syafaat Rasul-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuntun kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jangan Engkau jauhkan kami dari rumah-Mu, ya Allah. Pautkan hati kami di dalam rumah-Mu, ya Allah. Tenangkan hati kami di dalam rumah-Mu, ya Allah. Dan jauhkan kami dari perselisihan dan fitnah, ya Allah. اللهم إنا نعوذ بك من طاعون. اللهم إنا نعوذ بك من كورون. Ya Allah, jauhkan kami dari penyakit corona, ya Allah. Selamatkan kami, ya Allah, dari bala dan musibah yang telah Kau turunkan, ya Allah. Kami takut dengan azab-Mu, ya Allah. Pelihara keluarga kami, diri kami, dan harta kami, ya Allah. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي. بسم الله على نفسي ومالي وأهلي. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Terkhusus kami doakan kepada para pemimpin-pemimpin kami, ya Allah. Mudahkanlah perjuangannya, ya Allah. Mudahkan perjuangannya, ya Allah. Lipat gandakan seluruh pengabdiannya, ya Allah. Berkahi, ya Allah. Panjangkan umurnya, ya Allah. Dan sehatkan badannya untuk mengurusi umat ini, ya Allah. Engkau telah mengangkatnya sebagai khalifah di kalangan kami, ya Allah. Kuatkan hatinya, ya Allah. Tuntun ia ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Jauhkan ia dari kemungkaran, ya Allah. Berikan petunjuk dalam hatinya untuk menegakkan kebenaran, ya Allah. Jadikan ia amanah dalam menjalankan tugas karena Engkau, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين، آمين، يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.